Ainapeta nuadukun aduketait naijotoete esisiak nuupesur nuedolete akwataare, keselomunitos kanejas auriak ikulepek. Ido Bishop Kosea Odongo ekaanyanaran loageresan ko Soroti ŋes abu kosipok amoru kaisirereŋ aiboisit ŋin. Pray that it will not delay to get completed. Praying that God Almighty, this dormitory will serve the purpose it is being established for. Through Jesus Christ, our Lord, and everybody shall say, Abu Bishop Odongo kisialamiki ainapeta nuadukun aduketait naibuni ayuar idwe luupesur. This one is a sign that Orungo is progressing and is developing. I want to thank you so very much. To have a vision to build a dormitory is a sign that we want Orungo to continue growing. We have continued to mobilize parents to actually fulfill their obligation of paying fees, providing for students, and sending students to Orungo High School. Ibuni anyarauna auriak kede lu eponata arai bo politicians ka idio dio pen abunere o meeting obunya amoru epone lo kuna biai nun nigeuna aiduk hostel. Richard Echodu atupiton apolokiton nuasioman ko Amuria ŋes abu kiniŋ esisianakinak aswam kagogoŋ aitutub esisiak. I'm happy that the numbers are growing, and we would like to urge you to work as a team, because when you work as a team, you will always move. But if you don't work as a team, then you will be divided. Salaries, the money the government is investing in salaries is quite a lot that we would want that investment coming into making these children also have A level. And when they have studied here, they are also able to continue here and perform very well. So it is my humble appeal to the few parents that are here and the chairperson PTA that we have the A level developed. Abu Bishop Odongo kisirereŋ esisiak akaisakanyarei luka nyauni luebeit aiboikin aiŋito natukot naiwoŋonet. Kanuka TV East, Patrick Eteu, ko Amuria.